Zingkal dar 8:30 hin, kei Upa Paukap, Bijang Evangelical Synod sapchoma chairman hin, Pa le Chapa le Hagau Thiangtho minin ka hong ahi. Ale tun Pathian pachang na la kha pan, ngal hi tung un, sai hi tung un, i sak koma sung ah lut a i chut ding ahi. Nei program bang nei ki ni ngam tak ni kin masa penin Lalpa lopi na chang ta. Program le bak sin le ngai kuai short ti tak, tun hun hon pauchamna. I kipan na dinga Upa M. Sasang in paucham na um hi. Zing ka pa u le ka Pathian pa, hun pha le hun kipak um tak mai tu zingkalin sina ding le office le bem ti ni le program ni chi le ti ni program ni hin ti ti pachang na la i sak ka ni. Chi ma ba ai di kin tu in han thu gen na minister hi hun bak ti. Pathian thu apanin Bible simin, pau lim na hun ka tin le chu, kei hun ma ting dan hun phot ngai. Thiampu Dan te bung 25, chang 10 apa 23 hun sim ni ka hi. Thiampu Dan te bung 25, chang 10 apa 23. Ki ding ahi a, ahi. Mitinin nangmau, ama ha nei kitu natin mitin nangmau insung chiat a um ki ding, lau, suak a zuak a um te cheng chule ama min kote koma chia kit, vek ding, ati a. Chan hi ka bak sim nom a. Dana, keima thahat na a pi hi ka nei ahi, ka lam ahi, na ti lo hial ding hi. Nong lamdok hi na, nong nei na cheng ni nong hi le chun le anei pa, vangsak na hon pe pa, tha le zung hon pe pa, ati golin ze in hi. Pu Pumkhomang te in hi lo uai, Pathian in a. Au tun hun le Pathian a nop nop a lo thei. Anei te pe kit ding, suak a kimang te le pe kit ding, i na chok i na lak te le pe kit ding ahi le. Lei le a sunga um chengcheng le hinna ei a khat cha le um lo ti na. Ze chu i kisun kimuan na ding a um pua, i unsak na ding a um pua, in chengcheng ki hoi le hoi ki le, a siam pa Pathian, ei nei pa Pathian i lusak a, ama chu dong a, ama chu za a, ama chu kipui sak a cheng ding i hi na thu Bible a kichiang tak maiin a na gen a. Ei Christian te hi a phat na chu ze tabang Jubilee ban le a bel tak dan hi le tun thei ding ze Bible hi ahi ti he zing koma, ze Bible mang a hi, ze insung hi kipui na, ki et kol na le vangsak le chi chomchom te, leiset a le vangam nop dan mat pan na insung a hi thei na dingin Pathian koma pauchamna kong mangin, ka ding ze chu kei hun kichai na. Nga le na, chung pen lopi thiangtho za um ka Pathian, ka mang a le ka mat khak lo pi ding a le ka ginchak lo, ze in ka pu pen ei na lam sak a, a gam mun te ha, Hepa, khovel thil a chun ahi kham khama chenna khosak na umna ana hi a. Jehovah apan chun vangsak na tom tam tak mai nang in na phung buak a tua ahi. A cha a tu te ho hung pang khomin ze in mai a pu ua pan a hung ga dok chu tuni chan hin, Hepa, nangma hung za na le hung bel na te ho ga lopi tak mai, cha te tu te na mu sak a ze tabang in lopi, mang a ka mat pha lo, ka ginchak pha lo, ka isa pha lo hi. Tuni hin nang in lua a cheng ta dingin, in nei te hin na bang lem guat sak a, Hepa, ka kipak pi ua. Tuni hin sak chum, tuni a hung thei lo te le na vangsak na hi a mu ua, ze in hi Pathian vangsak na insung, Pathian chen na insung Nang loupina ta na chen ko na, un bela a cheng te hin hepa, lauthawng leh hepa na ding to ka, ye inn hi a lo ko a, bangmah a bat lo na sam lo ko bela ko sam na aleh ke ko pa na sam ni un leh pa, leh hatiem te hung pawtna, na vangsakna tamtak mai a hung channa ahi a, na deih bang na mi chunga, ye inna cheng te hi hepa, na vangsakna loupi tak mai a sun leh zan a chunga ni banga na vak a, na khut zak khumna leh na vangsakna na etkol zing ahi zing theihna dingin ka hung ngen a. Ye ban a chun hepa, ding un maicham a hun lui dok ua, ye maicham hi nang in mang in la, ka kingiemna u leh hepa ka ngetsakna thu sam te ho cheng cheng su pu te na ding maicham in nang in siem in la, ye maicham apat na vangsakna tincheng muhna leh, khom leh haksa leh buoina leh da um tincheng pelna maicham ei nei sak a. Hepa inn nei te na etkolna, vangsakna, na pumbukna leh hepa chunga ni banga na vak zingna mai cho le mo na ma, Lal Jisu min in ka hun lan ahi. Amen. Sa te un, pa pa din, secretary, Pu Mang cha ba sa. Deacon leh ti program mang dinga hung khawm te ho cheng cheng, Evangelical Synod Church, Bijang Sapchung, a sangin na bawn, Lal Jisu Krista min in chibai kong bawl e. Hun tawmcha hun mang in ka tin ko sung thu a hin, inn chen lam a leh lo neihna lam a leh kikon lam un. kipa tak a loupina cheng cheng ma sa Pathien in, Pathien tang hen la. Amen. Inn pa inn pu, pien ding tamtak um a, pien nuom tamtak mai um a. A masa in, Pathien di kan inn sung loi pate, inn sung cabinet, di inn sung leh de, hung theih dan dan toh, sa committee te toh program isi mo a, mo leh dan kong a pien nok tu ki pan a mama Pathien min loupina dinga chek ho hi ka va muh leh kei chu naute leh bangmah inn leh bang bang ka ti nei ki ba chu leh ka ngai thei ye pa ye kin, la ki dam deu chu leh pa di ka kin sa ma aw, ei de sa ma ka ti ko ni. Ini ko ite ho ti mai ding mi si te sun in a sau a, a kawma chutna khat vak nok a, vak et ti bang chu ka mang lam a ding aw, kei hiti a chu min ei et sie ki a, nak puk hileh min ei hui zawm nuom puon tin, kilep deu hen lai leh, kilep ei sa leh min ei hui zawm nuom puon tin, ka ti a, kilep lou a theih tawp a thi leh thau pawl a inn sung etkolna dinga mi inn mi lou sa theih tawp a na kipang. Aleh ye inn vak kisak lai a, chutna khat vak ki to a, i inn sa vak et chu ka mang lam a di aw pu ne khat hia. I ha ko nu ti leh i ha lai cheng, mi inn mi lou bawl a theih tawp a na kipang, ei inn a hung kisak chu. I hun tam lou leh hita, Pathien in ei lungsiet a, hun tawmcha vang tan a den, Pathien in i to bang hi naute zar a, naute Pathien ni vang ta mai a la, to bang hi vak i lut thei a. Heng hi Pathien min loupi pa cha kin um hen la, ti te hiti an puh ha na, ka ti a. Pa chu in piek a vak hi phot mai a, ka share buk hi um ye chu hi dan tak a chu, ka kang lam tak a chu, ka phur in na ka cham chunga ka buk tih na chu, ti chu ka min dingin ki ti leh ka ti a. Leh ti dan leh signboard toh leh ka vak hi di ka puo. Ki le le, yo bang kim leh ka hu chu sien ha ka hun chan cham yo gen ningin thu sai chu ka kipa, kipa leh thu ki dawn ningin thu le le pa na e. Ku pien chi hi ta lo ka ya ko hi, i ding ka la i vak la sa ko, ye la hi ta pan a ka lung ku mang ye. I neu lai a na kine ta ti hi le le. Manga thu mun ye hi ti hi la no. Aw Lalpa, nung pen kan soya ni. Nui si te suok liang vai ni lo te gol hi, Pathien hi na itu ni ti lang. Ni adin Pathien ka i chun si lim pala nung u le nau e lung si te de sak te si chang de tu. Tu ki to ki pa, tu bena. Ma cho ti le ki ti lo, ku chang in cha le nang nei thil to in malsawmna kan la. Tuni kei ka ken ka phet dam cha lo a ni le, ka gen thil khua ma, ka lungthim a ma, le ka gen dok thil khua. Anak lai te in hi anak chokan. Ai le naute a neu lam takin sum. Ni a gola lo, tam ma ma le hi no. A sik ken vui vui a hin an sak. Pathien ka pak chai. Ka mun phet kom chun ka pa Pathien ka kipak na lawm lawm ka tia. Zie inn hi na loupina ding ni ka tia. Ka kom chun ka mitthi ti luong tieng a Pathien ka kipak thu ka gen a. Keiu a sunga cheng te hi pa ma cha ka hi lou ziu chu. Khut pek te cho zou ding le um lou. Cement bag khat cho zou ding le um lou. Inn zie tabang, gam zie tabang hin Lalpa nei na ko sak e o, loupi ne ka pu yalin Pathien ka pak chai. Ka cha te yalin Pathien ka pak chai, pa ka kipak, ka mitthi chu ka thak sien lou. Ka thai no. Ma yang ka i mut kal hi ka ki chol lai. Ka chol the ye chu la ba hin no. Nang chol tak lo kan ka lung hi na se mo. Le ka kipan ye la. Pa. Ma tuni u le nau ten nei hung kipakpi ua. Bial bial ni ki um chunga kan yan ki te hi. Lalpan malsawmin tam takin hung vangsak hen la. I bawlin a sunga cheng te hin Pathien lung ka tuok louva, zun zakhau ahi mi phet lou a pei ahi le. A sunga cheng te hin le a vel vel in he ki ti hi kou te. Tieng tu ka vak gen hi la ka mo. Tuni hin hil khat ka vak gen ma. Bel bel khat um la ya. Zie inn ki gong ga la hin ka u. Pun lon hausapa ni. Pun lon kun pa ma. Ang pieng hi le. Pa ni sa an hi. Tam ti ma le kipak thu vak gen ti chu, ini bang ma. Ni ahi ding bang a vak gen tin lo ka hi ti kin. Ya, ani le abangin, ya, tu bu na tak ne ya, ti na na sak tu, tuni ka het ti ma, ma ka ti pa ma. Ziekin chun le, tu ji ku chun ka kipakna saknan puon ya khat ka vak silsak nuom a. Lalpan malsawmna tin vangsak tu, zie inn sunga Lal Isu Krista hung kit na ding muong tak le. A tu a chate toh, lungmuong takin Isu Krista hung kit na ding ngakin lungmuong le malsawmna tamzaw toh, vangsakna tamzaw toh, le inn sung hin lungmuong takin Isu Krista hung kit na ding ngak thei ta nau ti hi leilam et na chu i bang thei a. Pa amah loupina Lalpa chang hen la. A tu a chate chu i et a leh. Mabanah hin a pun, a nu hin ana gen sa bawlin a pu hin inn mun ana piek ti chun mihem chi danah chun pa gou chang sumang thei louvin, a pan ti tabang hin, a pu inn mun chu a pan ti tabang hin a hun sak kit a, a pa maban pit ding chu. A tu a chate chengin zie sanga hoih toh le phazaw hin Lalpa vangsakna toh amau pui zel ta hen ti chu deihsakna thu ah ka vak neihsak hi. Ti ka vak gen hi, han la tuni. Ole, program tun tun ka ting. A ban ta nunding. Yang zou ai lak de ka ko no sa. Pathang apan. Ung khatna hi chuken na ka ut chai la ka then na sak ya hi chun kipak ka ting. Tuan hi sa vak ma da ka ting. Mi longgal khan lo talua. A vak sik sak pasal man tu ka tin na tia. Le bawl chun tham su pon hi, tham su na nei lou chun si. Lo ye la tin tieng ka ngai ding a te. Mo chun. Amen. Amen. Chu sunga pa lo la, te ma ne, hi puon. A Pathien Elijah'n Elisha piek tuan pan malsawm. Lam nga tao. Lam nga tao. Lam nga tao. Mai le entipi tang mai, umang te kunin apa le nau te dala hun nang tang. Ba kimu sa tak ta. Dan hanin ne nu ni ma dingin tu bang le tu na tia. Mi a dingin le bang hilo. Mi le tu bang sa lo di ma. An ne le na mat theu, me le na mat theu. Church committee ho hi in, inn sunga i nu le i pa, so kompi, sa go ahi in, le nu le pa kom do si, le chu min ka ngaidam bai kan bawlna ahi. Ka min le sei boi hi in, koi tia chairman. Tia le koi tia kun smart school hi in di apa ni tu hau nin. Atu in kal hi apa hi jeng kal hi je mai. Aya, muntok ha, imat masangin le conductor le kei hi ka chi na lam lama hi, conductor chi le hi do kei chu. Tieng ko na ola le bel bang hiang, baka ding ahi lo ti. Wang cha hi ba mu jing hiang. Kaya tu jing kala he le in ka hi, hi pla thong tak kei chu. To bang hi pu pa. Ka chi na lam lam ai kai di ka hola, di ka chu, mi la kai le tel thei deu deu ye ke. Ku ti chi ke. Ti ke di ka hi. Le ku di ka le le, gai di chu ki mu hial le ne ya. Hi lo, i kha, ka lung nan, ama chunga ka koi ai ku ti na hi lo in. Ka dei sak ji. Tu banga ka un, tua Upa Pakhan pi, Upa Pakhan amah gen. Ting pi han ma to, kipak thu genna to Upa Kakai in, pau chan na nei ka tin tin ge chu. Mai ta nge ma sam tu le. Le, pau chan ne. Van chung sang te na um hi sin dalam je lo. He Pa, lungsiatna ka chang to je lo. Ko thonna le in hatna nangmah a kon ne zu tau. Le He Pa program te ho che to jelin. Nangmah puihuoina te ho jel dingin, He Pa, na lungsiatna changin sapchuom sunga, veng sunga chun ngaidai chila um te ho sunga, buoina um lo in, He Pa, nei matpi ua program te ho. Ato tak te no tan, je tun kipa ta je tin, ko Pa, tu kan ni masa oi. Pa mu siet tu ka Pathien ni hi nawa. Ham nok ta lu jie ka hin, ni ta lu jie ka hin. Yan hil, yan van, yan pit la, yan van, Pa. Lo cho mai ka bon, oi ngai tan, ni ngai tan la tan oi. Pa, tu hin ni kan ta ka hinun. Isi tak maya, nei te ho, tu pa na, tu ti ho. On dor khom ding ho hi. Pa, lim put su ka hi a. Taksa lama dinga, nan da kipat da hi. Don hil thei, don bal da hi, mukana. Jo chum lo dinga re ne su ke ko. Kile Pa. On do na do wa, kam khen ti wa na buoina um lo wa. Nangin in mun ye pu tu ke ta tuni ma ti chi din na lungsiatna kan ngen oi. Pa kipat ko lungsiatna chang wa program te ho, nei man zo pi wa. Hung pi hun dawn ding kei na wa, ka dawn ding te, ka ne ding te ho sin nangin He Pa ke tu sa ni ti na ko ta. Lal Jesu Krista min ton lo ai. Tuni tarik 19 March, 2026, zingka lam dak 7:30 a, ka pa Pumkhomang. te Bijang a um inn hawnna a nei a. Ze ni chu a hiet zing na ding tiin video record ka vak sim a je. En tuten inn hawn ni ahi ti vak hiet na ding ua video ka vak lak ahi e. Tuni tarik 19, March 19, 2026, zingka lam ahi. Ahan tu hi Upa Dulka pa hi a. Le hi bokhi. Ahan tu le ahi boki.